Ha dynnargh dhe'n dowlen, ow mires war-dhelergh dhe vis Me, hag y'n dowlen an mis ma, ni a dhe Lannwedhenek rag Obby Oss, hag yma Kammbronn ow tos ha bos moy Kernowek hwath. Ha Kabinet Konsel Kernow a wra leverel ya bras dhe'n towl rag Kernowek. Hag yth eson ni omma yn Tewynblustri ow mires a-hys an arvor, omma, ass yw splann gans howl splann, mes nyns eus nowodhow fest da rag dalleth dhe wool Obby Oss neb benyn a verwis wosa donsya yn Lannwedhenek. Yma James Hawken gans moy a'n kedhlow. Yth esa pystik konna dhe Laura Smallwood, ha hi a godhas dhe'n leur y'n dre dy' Mergher 1a mis Me. An venyn, 34 bloodh, a veu kemerys dhe glavji yn askel dro. Byttegyns hi a gollas hy striv ha merwel dy' Sadorn y'n myttin. Yma an kreslu orth y hwithra. Teylu an venyn re wovynnas orth pubonan aswon aga frivetter. James Hawken ow terivas a-barth An Mis. Ha lemmyn rag Kernowek, Kabinet Konsel Kernow re dhegemeras yn lowen towl rag Kernowek rag an nessa teyr bledhen. Ottomma Esme Tackley. Unnverhes yw towl nowydh ynter 2019 ha 2022. Yma an konsel owth ambosa dhe herdhya war-rag an taves, hag assaya kavos arghans nowydh dhyworth governans Ruvaneth Unys. Konseler Loveday Jenkin a gewsis y'n kuntellyans a-dro dhe'n mater, yn Kernowek. Councillor Jenkin. Meur ras, Kaderyer. My yw pur lowen dhe skoodhya pyth usi a worras war an paper ma. Awos henn yw kamm da war-tu ha neppyth a vynnen ni oll, dell grysav, neppyth pan y hallav vy kewsel Kernewek hag a yll pubonan y'n stevel konvedhes pyth esov vy ow leverel. Da yw dhe weles henna, mes my a vynn leverel neppyth a-dro an 1.3, henn yw a-dro an governans, ha nyns usi skoodhyans bras an governans, ha nyns usi skoodhyans arghansek a-dhyworth an governans. Ha martesen ynwedh, avel neppyth yn an lyther dhe James Brokenshire, mars yw henna kemerys, a yll bos neppyth yn wovyn orth an governans dhe oberi war-tu ha Rann 3 an charter. My a yll gweles ha my yw flogh, my yw feusik dhe wodhvos y vos Kernewek oll a-dro dhymm. Mes nyns yw henna an kas rag an brassa rann a fleghes ha tus yowynk yn Kernow lemmyn hwath. Ytho, yma res dhyn ni dhe wul moy rag an fleghes ha rag an skolyow, hag ynwedh chons rag pubonan dhe usya tamm a Gernewek pub dydh. Ledyer nowydh an konsel, Julian German, a gewsis yn unn skoodhya, yn Kernowek. Pur lowen ov vy dhe skoodhya an towl ma, avel agan nessa kamm a-rag avonsya Kernewek yn Konsel Kernow. An kabinet rag Konsel Kernow dhe gemeres towlen yeth Kernewek, hag a-rag gweles devnydh a Kernewek pesya dhe devi a-dreus Kernow y'n termyn a dheu. Y feu an towl dres a-dherag an konsel gans Konseler Bob Egerton. Ytho, hemm yw Konseler Bob Egerton, ev yw an esel kabinet rag erbysieth ha towlenna. Yn kuntelles an kabinet hedhyw an myttin ma, ev a wrug komendya an towl nowydh rag Kernewek, hemm yw an towl rag devnydh a Gernewek rag an konsel y honan, rag an teyr vledhen a dheu. Wel, yma an konsel ow kul meur a ober gans arwodhyow, taklow a'n par na, skrifys rag ynkressya an myns a Gernewek gwelys yn stretow, ha ni a vynn gul devnydh moy a Gernewek yn agan ober y honan, yn lytherow, yn displegyansow, yn ragdresow, hag yn arbennik an Kernewek kewsys ha fatel yllyn ni dyski moy a Gernewek. Yma moy a dus omma a vynn dyski Kernewek ha gul devnydh an yeth yn aga ober, mes nyns eus klassow, ny allav vy dyski oll an dus omma, ytho henn yw an kalessa kamm a-rag lemmyn. An konsel a dhadhlas a-dro dhe edhom a gavos moy a asnodhow a dhyskans yn skolyow. Yma lies tus a vynn dyski dell grysav, mes nyns eus lowr a jonsow, ha henna a via unn fordh dhe martesen ri chonsow nowydh dhe tus a vynn dyski tamm a Gernewek yn skon, henn yw an kudyn dell grysav. Ni a vynn govyn orth an, wel, yth eson ni ow kovyn orth an governans rag arghans moy dhe ynkressya an ober, dhe ri arghans moy dhe'n gemeneth, oll an bagasow owth oberi rag dyski an yeth, oll an dus ow treylya rag an konsel, yma edhom a meur, wel, ni a wor oll, yma moy a arghans rag lies ragdresow y'n gemeneth. Esme Tackley ow terivas a-barth An Mis. Wel, ass yw splann gweles an nowodhow na. Lemmyn, dalva an yeth synsys dhe Lys Kernow, ottomma moy a'n hwedhel gans Rod Lyon. An dhalva yw chons dyski pandr'a wrug hwarvos gans Kernewek orth an konsel ha'n ragdresow skoodhys gans an konsel. Dynnargh dhe'n dhalva. Lowen ov gweles, wel, re skrifis vy, lowen ov gweles bagas mar vras, mes nyns yw bagas mar vras. Trist ov. Yth esa Bardh Meur Elizabeth Carne yn kador an kuntellyans. Yw pur vysi an vledhen ma, yma meur a daklow ow tos, ow hwarvos rag an yeth. Gans Mark, yma meur a daklow. My reporting structure is still in place. Yma gerlyver Kernewek warlinen, or y fydh warlinen, yma ynwedh mappa gans henwyn tylleryow. Ha radn vras an ober dhe wul an gerlyver ha'n mappas nowydh a veu gwrys gans Davydh Trethewey. Ha my owth oberi yn Sodhva Kernewek, my a wrug keworra an leow dhe'n henwyn leow usi yn aga rol. Ha gans henna, gul an leow war map warlinen gans keyndir OpenStreetMap, ha possybyl yw dhe kavos an hanow le yn Sowsnek po Kernewek, hag ynwedh klyckya war an hanow, ha diskwedh mars usi sonskrif anodho, hag ytho yth yw possybyl dhe nebonan dhe dismygi fatel leverel hanow le. Yth esov vy ow kesoberi gans Pennskol Bangor yn rann aral an ragdres, gans an gerlyver Kernewek. Yma gerlyver Kernewek war wiasva, mes yth esons i ow pareusi versyon nowydh, ha gwellhe an studh an gerlyver, ha efani gans nebes ober an panel termonieth. Loveday Jenkin a ros derivas war an ober dhe wul gwiasva nowydh, Kernewek Bew, ow tedna war-barth kovla an taves. Ha Jody Davy a dherivas nowodhow ow tochya Lowender Peran, kepar ha keskan gans Gwenno, ha beatboxya yn gis Bretonek. Yma meur a les gans tus yn Kernow, hag yma govynnow dhe Mark pub prys ow hovyn rag neppyth yn Kernewek, ha nebonan dhe dhyski Kernewek, po gul geryow yn Kernewek rag hwarvosow ha puptra, yeah, meur dhe les. Marthys da an ober gans pub den omma hedhyw, hag ynwedh an dus na wrug dos, mes lowen ov vy gweles an tevyans an yeth lemmyn, splann yw, marthys da yw. Ha meur ras dhe oll an dus a wra oll aga ober. An dalva a glewas bos Konsel Kernow dhe helghya arghans nowydh dhyworth an governans yn Loundres. Rod Lyon ow terivas a-barth An Mis. Wel, Gwedhen Owr re leveris i dhe oberi gans Kammbronn rag aga thressa tyller rag klassow hag ilow hag hwarvosow yn Kernowek. Ottomma Vanessa Moyle ow mires orth an hwedhel ma. Kammbronn a hol yn olyow Lyskerrys ha Pennsans, le mayth esa Kernewek dyskys dhe fleghes skol ha pobel leel, gans Will Coleman, Joe Lewis ha Paul Hodge. Nyns yw ervirys hwath an manylyon poran, byttegyns Joe Lewis a lever bos nowodhow splann. Nans yw unn vledhen, ni a wrug govyn orth oll an trevi yn Kernow omprofya, omjoynya agan ragdres yeth Kernewek. Hag yth esa hwans krev dhe Gammbronn, so ni a wra dos omma. Yn Kammbronn yma polisi arwodhyow diwyethek gans Kernewek kynsa, so lowen on ni bos omma. Ni a wra gul ragdres gans an lyverva, dyski an yeth Kernewek rag oll an dus Kammbronn. Ynwedh ni a wra oberi gans seyth skol a-dro an dre, hag y fydh gwariow, kanow, didhan, hag y fydh hwarvos yn hav. Dell leveris Joe, konsel an dre yw pur skoodhyek. Konseler John Gillingham re oberis yn tiwysyk dhe displegya an taves y'n dre. Yma polisi gans an konsel rag Kernewek kynsa. Yma meur a istori yn Kammbronn, a-dro dhe Meriasek ha lies taklow erel. Hag yma meur a dus omma ow kewsel Kernewek. Wel, ni a vynn tevi Kernewek y'n dre. Da yw genen gweles moy a dus ow usya Kernewek yn stret. Kernewegor ov vy, hag ow theylu yw Kernewek, ha Kernewek yw rann bras ow gonisogeth. Gortos a wren rag an kedhlow leun. Vanessa Moyle ow terivas a-barth An Mis. Ytho, pandr'a hwer mis Metheven? Wel, an 1a, Gool Dor Aberfala yw. An 6ves, 7ves hag 8ves a vydh Fer Krows Wynn, po Diskwedhyans Kernow Riel, Ponswad. An 14ves, rag an bennseythen, Gool Kanow an Mor, Aberfala. An 15ves, Dydh Murdoch, dhe Resrudh. Dy' Sul an 23a, Solempnita Awen, hevlena dhe Dhewlogh, gans Gorsedh Kernow. Hag ynwedh, lies tansys Golowan dre Gernow oll. Hag y talleth Seythen Mevagissey. An 27ves a vydh Dydh An Gov dhe Lannaghevran. Ha'n 29ves a vydh Dydh Mazey dhe Bennsans, rann Pennseythen Golowan yw. Pyth yw? Yma neppyth aral, dell dybav. Fest Kernewek. Oh, Fest Kernewek. Heb mar, an 15ves a vis Metheven, y talleth Fest Kernewek dhe Kres Tir. Yth esov vy orth ow resti taklow rag an Fest Kernewek, ow kul nebes ober rag an gool ilow, ha drefen yth eson ni ow kwari ena, y fydh res dhyn ni praktis tamm ynwedh, tamm kanow hag ilow rag an fest. An tybyans yw dhe dyski Kernewek dhe'n dus heb meur a Gernewek ha dri tus nowydh dhe'n yeth a-dhyworth rannow erel, heb ow kul neppyth yn klassow mar mynn'ta, hag ynwedh, yth eson ni ow keskewsel y'n klass Kernewek yn Bristol, ha ni a brederis y fia gwell, martesen, lenwel an spas yntra an Pennseythen Kernewek ha Kan Lowender. Rowan Tree. Tir ha Tavas. Black Eyed Nancy. Ha Hanterhir. Gwariva erel, yma Desperate Measures, Legess Frankenstein, ha martesen Kenwys, ha martesen tus erel, dell waytyav. Hag yntra an bagasow ow kwari ilow, y fydh bardhonieth ow lenys war an warivel ynwedh, hag yma Taran ena, hag yma Alan Kent ena, ha Bert Biscoe, ha dell waytyav, tus erel ow kul devnydh ena. Awos hedna, deu Seythen a Lavar Neppyth yn Kernewek. An testen hevlena yw "gwren ni". Ytho, gwren ni kana, gwren ni amma, gwren ni donsya. Oh, yeah! Da yw genev Kowethas an Yeth, drefen bos lies tra restrys gansa. Da yw genev redya An Gannas pub mis, ha meur ras dhe'n Gowethas rag henna. Meur ras dhe'n Kowethas an Yeth Kernewek, dhe restra an Bennseythen Gernewek. Da yw genev Kowethas an Yeth, awos meur a lyvrow ha gwari mus gans ow kowetha. Da yw genev Kowethas an Yeth rag an klassow yn Kernewek. Da yw an Kowethas, drefen dhe ri an Kowethas tra rag dyski Kernewek ha rag dyski traow nowydh. O, da yw genev Kowethas an Yeth, drefen ev ow restra Pennseythen Gernewek. Henn yw splann. Kernewegor re waynyas etholans dhe vos ledyer Konsel Kernow. Julian German a veu etholys dy' Meurth 21a. Ev a ros areth ow talleth yn Kernewek. Yma govenek dhyn kavos moy war an hwedhel ma nessa mis. Krenleth a veu tewlys orth Carl Benjamin yn Truru, hag ev ow kewsel kyns etholans Europek. Yth esa ev ow kewsel a-barth UKIP. Nebes tus a dheuth dhe grodhvolas er y bynn yn unn leverel ev a gews gans kas yn y lev. Meur a'y eryow a veu lettys gans bosker neb esa ow seni y drompet. Kernowyon re beu ow solempnya yn Ostrali. Orth dalleth an mis yth esa hwarvedhyans dhe Lannynys, hag ena Kernewek Lowender yn Trihorn Kober. Kernewek a veu dyskys dhe glass bras, ha Kernowyon a wiskas aga dillas a Gernow rag keskerdh meur. An gool a veu synsys yn Moonta, Kadina ha Wallaroo. An kesstrif revya gigow re beu synsys dhe Syllan. Yth esa 165 skath dhe'n enesow. Gwaynys veu an resek rag benenes gans skath henwys Arwenek a-dhyworth Aberfala. An resek rag gwer a veu gwaynys gans Currah's Pride a-dhyworth Logh. Parys revya a ynter Sen Agnes hag Ennor yn resek hir, gans skathow mirysi orth aga holya. Awos an kesstrif dhe devi yn feur ny vydh restrys y'n keth maner nessa bledhen, ha martesen ny vydh kemmys a skathow ena. Hag unweyth arta, Kernow re gavas y le dhe Twickenham, wosa fetha Dewnans 50 dhe 20. I a wra gwari erbynn Cheshire dhe dre rugbi mis Metheven. 2017 o an diwettha termyn neb eth Kernow dhe'n final, kyn fe kellys erbynn Lancashire. Wel, nyns esa termyn dhyn ni y'n mis yw passys rag an nessa darn a nowodhow, mes yma lyver nowydh gans Tim Saunders. Ytho, ni eth dhe weles lonch an lyver. Lyver nowydh yw dyllys gans Tim Saunders. Ev re skrifas bardhonek a gerensa ha koll. Ynno, hen hwedhel a striv dhe shapya kov an borthadow. Lonch a veu synsys dhe Waterstones yn Truru mis Ebrel. Soweth ny allas Tim bos ena. Yth esa ena yn y le Paul Dunbar. Ev a lednas nebes an lyver. Allos lughes, lagasow own a-les. Tim a styryas dhyn an lyver. Y fydh tus ow kovyn orthiv a dro dhe dro, prag y kenis vy an bardhonek Fenten Feryl? Hwedhel hir yw, drolla bras. Marner o ow thas hag ev den yowynk, hag y klewen vy ganso lies hwedhel didhan, lies drolla, yn kever marnoryon ha tus an mor, hwedhlow didhan, hwedhlow yntanus, hwedhlow euthyk, ynwedh. So, nans yw, o, lowr a dermyn, yth esen vy ow hwithra henwyn tylleryow. Hag y trovis y'n rol na hanow park yn Pennwydh, dell grysav, henwys Park Fenten Feryl. Lemmyn, husor po darganor o styr Feryl, mes devedhys dhyworth hanow an bardh Latinek Publius Vergilius Maro. Yth esa lies hwedhel yn y gever ev y'n Oos Kres, an werin orth y synsi dhe husor, dhe sonor, dhe dharganor, dhe brofos. Ha Feryl a hembronkas an bardh Italek Dante Alighieri dre y welesigethow ev a Ifarn, an Purdan, ha Nev. So, y'm kodh yma klewes lies kan yn kever marnor, neb a wrug golya dhe-ves, ha gasa neb ben, neb moren, yn-dann ola war an kay, ha perthi hireth war y lergh ev. Hag y prederis vy, prag na vynn nagonan meneges lev omglewansow an venyn, yn hedhys yn-dann ola war an kay. Fatel via, a krella hedhi gans ola? An lyver yw kavadow gans lyvrow Francis Boutle, 8 peuns saw 1 diner y gost. Ha ren a res an kovsow re golon Gwrys fest yn ta Tim Saunders gans an lyver na. Ha nessa mis y'n dowlen y fydhyn ni ow mires war-rag dhe neb hwarvos bras, ygerans a gresen henwys Sowenna gans kevren dhe Gernowek. bos 18 bloodh, hi o movyes dhe Pontypridd yn Kembra Dheghow. Hi a vynnas mos yn Kernow, mes re bell yw rag hi dhe dhos rag home leave. Wel, heb mar ymons i ow gorfenna an drehevyans, nyns yw henna hwath gorfennys, mes til, ha pub seythen my a ogas y'n randir na, my a gwelas ena bos drehevys hag ogas y gorfenna. Ytho, meur ras bras a vires orth an dowlen ma ha skoodhya an dowlen keffrys. Rag kowlwul an dowlen an mis ma, gwren ni mos dhe Lannwedhenek rag Obby Oss. Agas gweles nessa mis.